Каяа-ла чораан черинге херел ышкаш ак орук унза, кызыл орук азарлар, көк орук кижи, сарыг орук бириттер, ногаан орук адыгуузун оруу. Көк өң көстүр болза, тамы. Кижи мөчээн соонда, 7 хонук иштинде ха-дуңма, ада-ие, төрелдеринде болуп болур эки-бак нүгүлүн шуптузун көрүп турар. Оларга чугаалаар дээрге, чугаалажып шыдавас апаар. 7-ден 49 хонуунга чедир төрелдеринге болу бээр эки-бак чүүлдерниң чартык кезиин билип чыдар. 49 хонуу эрте бээрге, шуут билбес. Буянның кудулаанындан өлген кижиге ай-хүн көзүлбейн баар. Ынчангаш бо чүве болза хөлчок дузалыг судур бооп турар. Бо судурну озам чонга ынчалдыр тайылбырлап берип чоруур кижи мен. Бо судур болза ие дүптүң судуру, Чадаананың Үстүү-Хүрээзиниң болза лама башкылары херек кырында, практика кырында көрген, төөгүде бижиттинген судур бооп турар. Төөгүнүң эң-не чаңгыс артып каан судур бооп турар. Ынчангаштың мен бодум бо чарып бижип алган, судурдан уштап бижип алган аайым ынчалдыр тайылбырлап бергеним бо бооп турар. Эң-не баштай силерниң адыңар чугаалаар деп. Оон соонда тоолдуң ады. Да. Мени Хомушку Даниил Хаакович дээр. Мен болза черле бо Эрги-Барлык сумузунга, Барыын-Хемчик кожууннуң Эрги-Барлык сумузунга төрүттүнген мен. Ынчангаштың шаанда мен улуг улустардан тоолдарны дыңнап ап чораан мен. Ынчангаштың база бир улуг ирем болур кижиниң тоолу, Саая Самбуу деп иремниң тоолу, «Бай-Тайганың ээзи» деп тоолду ыдып бээр-дир мен. Шыяан ам, эрте шагның эктинде, бурун шагның мурнунда, буга, деге мыйызы буступ дүжүп турар шагда-даа чүвең иргин ам. Тевениң чолдак кудуруу черинге дөжелип, тениң чолдак мыйызы дээринге шаштыгып, Сүмбер-Уула сүвүр тей, Сүт-Хөл шалбаа турар шагда, ирт, серге мыйызы ирип дүжүп, хуна, серге мыйызы куртуп дүжүп турар шагда-даа чүвең иргин ийин ам. Шаг шаанда аңчы Моңгал-Бий деп кижи Бай-Тайгага чурттап чораан чүвең иргин ам. Бир-ле катап эштери-биле дииңнеп үнгештиң, кончуг хомустаар Моңгал-Бий дээрзи хомус-биле хомустап олурда, дүне када чип ор одаанга кончуг аянныг хомустуң хоюг үнүнге алыскан Бай-Тайганың ээзи болур херээжен кижи чедип кээптир эвеспе. Херээжен кижи тургаштың, даңгына канчап чедип келген чоор деп, Моңгал-Бий айын тыппайн турда: «Сен болза хомустаар кижи-дир сен, Моңгал-Бий, мен болза бо даг Алдайның, Бай-Тайганың ээзи болур кижи мен, ынчангаштың меңээ база хомустап берем» деп чугаалап орган чүвең иргин ийин ам. Күжүр Моңгал-Бий-даа чип ор өөрүнге хомустап орган боду ам кээп, тайга-таңды ээзинден чала сестип оруп, хомустап олур эвеспе аан. Че, ынчаарга хомузуң дыңнадым, мындыг болза, мен-даа чоруптайн, сен-даа аңнап артып кал дээштиң, даңында хенертен чиде берип-тир эвеспе. Хамык эш-өөрү тургаштың: «Муңгал-бий, сени эдерерге, ярай хей-чиктиг кижи-дир сен» дээштиң, хамык өөрү шала коргунсурап, чааскаан арзын каапкаштың, дииңнээнде-даа чок, шупту чана берип-тир эвеспе аан. Муңгал-бий-даа чүү боор, ол эш-өөрү чана бээрге, чааскаан арткаштың, мен хондур дииңнээр кижи мен дээштиң, эш-өөрүн эдербээн-даа чүвең иргин ийин. Эртенинде оттуп кээрге, чүү боор, хамык бойдус-даа куу туман, хамык чүве көзүлбес туман бооп-тур эвеспе. Ам черле болбаан чүве-дир, чанар-дыр моң дээштиң, шанаа-зынга олурупкаш, чорупкан-даа чүвең иргин ийин. Бир чоруп орарга, шаны чылбастап калган-даа чүвең иргин ийин. Канчангаш көөрге, тос кат долганып четпес довурзак ак өргээниң иштинде олурар бооп-тур эвеспе. Богда-сүлде, канчап мында олуруп чедип келген кижи боор мен дээштиң, көрүп, шинчилеп орарга, дүүнгү-ле ужурашкан кадыны база олурар мындыг бооп-тур эвеспе. «Че, Муңгал-бий, ам база хомустап берем» деп, кадын тургаш чугаалаан-даа чүве-дир. Ам канчаар деп, кадынның аайындан эртпейн, хомустап-хомустап орган-даа чүвең иргин ийин. Ол-ла хевээр хомустап олурда, чүү боор, кадын тургаш, ынча деп-тир: «Че, Муңгал-бий, ам хомузуңнуң хоюг үнүн дыңнадым. Ынчаарга болза, мен болза шак бо бай тайганың ээзи кижи мен, мээң-биле кады чурттаар болган-дыр сен» деп ынчалган-даа чүвең иргин ийин. Ооң соонда-даа чүү боор, Муңгал-бий кады чурттаар ужурга таварышкан-даа чүвең иргин ийин. Бир боданып орарга, Муңгал-бий өөнде бичии бир харлыг, азыранчыг уруглуг, алган кадайлыг мындыг кижи бооп-тур эвеспе. Кайын боор ам, черле чанмас болза дээштиң, кадындан айтырып-тыр эвеспе. «Өөмде болза чаш ажы-төлдүг, алган кадайлыг кижи болгай мен, мени чүге чоргуспас силер?» деп айтырып-тыр. Кадын тургаштың: «Ам мээң-биле кады чурттаар сен, бай тайганың ээзи боор сен» деп олурган-даа чүвең иргин ийин. Ол-ла хевээр чурттап-ла, чурттап-ла олурда, кадын бир-ле хүн тургаштың: «Муңгал-бий, сен черле кандыг кончуг кижи боор сен?» деп айтырып-тыр. «Кандыг кончуг кижи боор сен деп чүңүл, мен чаныксааштың ат болуп тур мен ышкажыл» деп айтырып олурган Муңгал-бий чүвең иргин ийин. «Ынчаарга болза, ам сен мээң-биле чурттаандан бээр 3 чыл чедип тур, сен ам черле чангаш кээр болган-дыр сен» деп кадын чугаалап орган-даа чүвең иргин ийин. Ам ол чугаалап олурарга, Муңгал-бий тургаштың: «Ам мен чанарымга кандыг чүвел, ынчаштың черле аал, мал-маганымны көрүп кааштың-даа чедип келгей-ле мен» дээрге: «Аалыңга баргаштың, сен кижи бүрүзүнге көзүлбес ужурлуг боор сен, чүге дээрге сен болза бай тайганың ээзи болур кижи болгай сен. Өөңге баргаштың, хөлчок, анда найыр-дойу болуп турар эвеспе. Сен ол найыр-дойдан эът аймаа черле чивес сен, чиве» деп-тир эвеспе. Муңгал-бий тургаштың: «Ындыг-дыр, кадын, сөзүм берейн» дээштиң, чөпшээрежип олурган-даа чүвең иргин. «Че, Муңгал-бий, ынчангаштың ам аалың дыва чангаштың, ажы-төлүңнү, алган кадайыңны көрүп алгаштың, дедир чедип кээр сен» деп-даа олурган кадын эвеспе. Муңгал-бий-даа чүү боор, чорулаткан чүвең иргин, булуттуг дээрниң адаа-биле